Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kito baliak dunsanak sadonyo. Ambo maota-ota jo Bapak Chairil Anwar Datuak Mulia, seorang niniak mamak dari Padang Panjang. Kebetulan basobok dek ambo jo kito Aditya Caniago. Bacaritolah kito di meja barampek, dan ambo banyak manggali ilmu. Di antaronyo adolah baa urang Minang, sifat urang Minang, perihal cadiak, tahu, dan pandai. Tigo kato yang harus dimiliki oleh urang Minang, yaitu cadiak, tahu, dan pandai. Oke, mari kito simak caritonyo dari Datuak Mulie Chairil Anwar dari Padang Panjang. Tapi jan lupo sanak, tolong subscribe, like, komen, agar kito bisa mambuek carito-carito filsafat Minang lainnyo. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo di ranah maupun di rantau, kami dari Forum Masyarakat Peduli Kebudayaan Minangkabau babincang-bincang dengan niniak mamak, yo Pak Chairil Anwar Datuak Mulie atau Pak Ken, sebagai koordinator pembina Forum Masyarakat Peduli Kebudayaan Minangkabau atau FMKM di hari baiak dan bulan baiak ko, karano bajalan salangkah demi salangkah, mungkin nan salangkah ko kami sabagai pambuka, dalam hal iko sabagai ketua umum dari Forum Masyarakat Peduli Kebudayaan Minangkabau, kami kalua yang namonyo isi dari pembincangan kami di hari Kamis tanggal 27 Agustus 2020, supayo generasi mudo kito atau kito yang ingin balajar yang namonyo adat budaya Minangkabau yang kito pedulikan pado saat ini, selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cadiak di Minangkabau, cadiak ko pambayia utang. Ko nan cadiak di Minangkabau. Cadiak pambayia utang mukasuiknyo, utang sapakan bisa jadi 2 pakan, utang sabulan bisa jadi 2 bulan. Bijaksana. Bijaksana. Iya. Sabab mangko bisa takah itu. Agak baduduak. Iya, iya. Contoh lah. Awak manusia ko kan tidak semua berkecukupan. Iya. Di kala waktu ambo susah, iya, di kala waktu dunsanak ambo sanang, ado, iya, ado lapang. Katiko ambo paralu, anak ka pai sikolah. Pitih kurang. Iya. Datanglah ambo. Ambo bakarajo jo urang. Nah, Tuan, ambo tanggal 10 paralu pitih sajuta. Ya kan? Untuk aruh pambayia anak sikolah. Insya Allah lah, Tuan, saminggu lai mungkin masuak proyek ambo. Itu ambo bayia. Jadi bajanji saminggu, Pak. Iya, iya. Nah, dek dunsanak ambo, dek mandanganyo dunsanaknyo ko paralu, betul, insya Allah, wah, dia pakailah dulu. Tuan, Tuan bisa tak atas. Iya. Kan saminggu janji, iya, Pak. Hari Senayan ambo datang pai maminjam, hari Senayan muko lah harus ambo baliak. Iya, iya. Tapi lah sampai hari Jumaik, lah berlalu, lah sampai lo hari Jumaik, aduh, ndak ado nampak pitih ko. Iya, mungkin iya, masuak, iya, kan? Iya. Ambo datanglah baliak di hari Jumaik. Padahal ambo wajib datang hari Senayan, Pak. Hari Senayan. Maaf, Tuan. Ambo bajanji jo Tuan, kan saminggu jo Tuan. Tapi sasudah ambo tanyo, Pak, alun tantu mungkin cair pitih ambo hari Senayan lai. Iko ambo datang ka Tuan. Ya kan, sabalun ari babilang, padan baukua, janji batakuak, datang ambo kini ka Tuan. Ambo mamana ka Tuan. Ndak, jan itu nan dipikia lai. Kok bilo-bilo salah. Ah. Bilo-bilonyo bisa jadi 2 minggu. Bisa 2 minggu, bisa sabulan. Ah, ko nan cadiak pambayia utang di Minangkabau. Jadi utang saminggu bisa jadi 2 minggu. Tapi di baliak itu ado filosofinyo. Kalau urang Minangkabau tibo di hari nan babilang, di padan nan baukua, di janji nan batakuak, utang babayia, piutang batarimo. Dibayia tu. Lah, kan lah jadi tu, selesai satu kes. Tu nan cadiak Minangkabau. Cadiak pambayia utang. Jadi, ado perpanjangan waktu. Iya. Tapi ado lo urang nan jahil di bawah. Wah, apo pulo tu, Ngku? Nah, itu, kalua lo lah pituanyo. Anak rang Sariak Sungai Pua, Batagak Batu Palano. Kalau utang ka babayia, dima cadiak ka paguno. Ah, kalau itu tu cadiak buruak, ndak tapakai di Minangkabau. Ya. Jadi di Minangkabau cadiak tu pambayia utang. Bukan cadiak buruak. Kalau tadi cadiak buruak, ah, tu tahu. Ha? Tahu. Kok cadiak tu. Ah, tu cek-cek tu. Itu cadiak. Ah. Jadi, kalau nan tahu, dah selesai cadiak. Ah, ya. Jadi, cadiak tu tamasuak di siko ko, ndak cadiak mambagi gadang ka awak. Ya, ya. Mangguntiang dalam lipatan, nah, itu cadiak. Itu cadiak buruak sebenarnya. Di Minangkabau tu. Kalau tahu. Cadiak mancari solusi. Ah, tunggu dulu, Pak. Tunggu. Kuncinyo, sabalun jatuah di hari Senin, ha? Nan pihak nan cadiak tadi, hari Jumaik inyo lah bicara. Ya, lah. Tapi kalau datang, ya, ha, datang, ya. Itu nan manjadi kunci, ya. Itu kunci. Kalau nyo dibali tibo di hari Senin ndak ado, tibo lo hari Senin tu ndak cadiak. Itu ndak cadiak je lah, ya. Ndak cadiak, ha, dah. 2 hari sabalunnyo, ha, awak lah datang. Ah, datang, nah, sinan saketek tu. Kan tahu, ya, ati nan tahu manyalangan. Nan manyalangan. Ah. Gitu kan. Tapi kalau hari Senin awak tibo, tapi ndak ado, ah, tu ndak bisa. Ndak bisa. Ndak bisa. Itu contoh. Itu contoh. Nah, kemudian, a lai, tahu. Berarti kini, kalau kini ko, urang Minang kini ko, banyak tak cadiak? Itu kan dia. Tibo utang, tibo ka di anu, hari Senin tu, ka ditagih tu, ya. Hilang. Inyo namo cadiak urang. Itu cadiak buruak. Cadiak buruak. Kan ada balik itu tadi. Ada balik. Cadiak, cadiak mangguntiang dalam lipatan. Ya. Itu cadiak buruak. Indak mangana apo yang dijadikan kato tadi kan itu nan cadiak. Ini harus dikana, Paman. Di hari Senin jatuahnyo, awak tibo di hari Jumaik, walaupun ndak ado. Sinan lah dapek maafnyo. Nak, Pak? Nak. Ah, kaji, kaji. Kaji, no? Ya. Baa kok model iko kini terjadi? Ya. Di urang Minang. Indak mangana nan perkataannyo janji tadi. Ah, ya. Niniak mamak. Ini hilang. Kau mamak, ya, maaf, ya. Ya. Apo kamu niniak mamak tu, kau? Ya. Sudah meninggal, ya. Ambo sendiri tapi ilmu dari apak ko lah. Ah, dah. Nama niniak mamak? Iya. Ah, tahu lah, Pak, tahu. Ah, tahu lah. Ini tahu. Itu ulasan seketek. Kalau tahu di Minangkabau ko, adolah tahu erek jo gendeang. Tahu erek jo gendeang mukasuiknyo baa? Tahu di sakah nan ka mangaik. Ya kan? Nah, jadi urang Minangkabau ko, inyo jauah ke depan. Jadi, probability teori di urang Minangkabau ko tinggi. Kemungkinan, inyo macam kemungkinan kalau takah ko, ah, nyo lah tahu ko. Ah, contohnyo, gabak di ulu tando ka ujan, cewang di langik. Tapi kalau tahu di urang kini, ndak itu doh. Iya. Tahu kini, tahu di untuang, ndak pernah tahu curi. Tahu mambagi, ndak pernah tahu berbagi. Ko nan tahu di Minangkabau. Tahu di erek jo gendeang, tahu jo sakah jo kayu, tahu di biang kato sampai. Makonyo kalua filosofi, kalau manusia tahan kias, binatang tahan palu. Ah, tahu. Tahu tu lah. Ah, lai, pandai, lai. Len. Pandai, lai. Tak ingek dulu, Len. Kalau pandai, pandai di Minangkabau ko, pandai mauleh rumin putuih. Mambua indak mangasan, mauleh indak mambuku. Bamato tarang, batalingo nyariang, kaki di tangan ka paguno. Tangan bajalan dulu. Nah, kan. Nah, jadi baa tu mangko pitu, Ngku? Iyo. Kalau pandai mauleh rumin putuih, ko mambua ko indak mangasan. Kalau mambua mangasan tu indak mambua, sarunyo urang pandai. Ya. Iko mambua indak mangasan. Ah, sababnyo dan dima basuonyo. Nah, mambua indak mangasan ko, iko kato bayang. Ah, contohnyo, urang awak saisuak punyo kain saruang Bugis Makassar. Ya. Sudah tu, dek lamak Bugis ko, aluihnyo kalau diguluang, ya, Bugis tu ketek, sagadang ko nyo, ah, ya, langsung, langsung. Satu. Nah, tahu awak makai Bugis, ternyata tasangkuik lah di suduik kawek, ado benda tajam, tacabiak ciek. Tantu jarang. Ya. Ya kan? Nah, kalau namonyo kain saruang Bugis Makassar ko kan suto, caro baso awaknyo kain suto, kain saruang suto. Ya. Jadi, kalau nan pandai tadi, pandai mauleh rumin putuih, mambua indak mangasan, mauleh indak mambuku. Ya kan? Putuih suto, uleh jo banang, banang lah jadi suto pulo. Kain saruang tadi kan putuih ciek. Ya. Ah, warna kain saruang itam. Ya. Ha, beko carilah banang nan itam yang menyerupai kain saruang tadi. Ya. Sisipkan rancak-rancak, iko nan pandai nyo manyisip. Sahinggo bitulah tasisip, bitulah maliak ilang. Ilang. Iko nan, ndak nampak bua ko lai doh. Ndak nampak nyo sambuangannyo lah. Iko nan dikecekan. Pandai mauleh rumin putuih, mambua indak mangasan, mauleh indak. Ya. Tu nan urang Minangkabau. Ah, jadi bukan pandai mambagi. Kalau pandai mambagi, lain lo. Samo jo maelo urang, mambalah batuang. Ya. Nan ciek bainjakan, nan ciek manaiakan. Ya. Ndak bisa. Jadi nan Minangkabau ko, ndak ado nan ndak baik di Minangkabau. Makonyo di awak, adat basandikan sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak mangatur, adat mamakai. Sarak mandaki, adat manurun. Baa kok sarak mandaki, adat manurun ko? Karano labiah dulu kaum adat ado daripado kaum agama. Agama datang kudian. Jadi agama datang kudian, inyo manyesuaikan kapado kaum adat. Dicaliaknyo dek ulama ko, kaum adat ko masih manyabuang ayam, ako ndak buliah ko. Haram hukumnyo. Inyo kecekan lah iko haram. Oh, kecek anu, kecek kaum adat, oh iyo mah. Ndak usah awak banu lai. Ha, jadi, nyo naiak ko. Ha, iko manurun, manarimo kadatangan urang. Ha, tapi dicalon di urang di Piaman, oh nan sarak manurun. Ko ndak itu urang ko, asa manurun. Islam masuak di Piaman, dek asalah ndak itu. Kayak itu. Ah, kecek, Islam masuak ko dari bawah, dari rantau, dari lauik. Ah, dari lauik, dari pantai. Itu dah. Adat dari mukasuik adat, adat menyesuaikan. Adat mandaki sarak, eh, sarak mandaki adat manurun tu. Ya, menyesuaikan. Karena urang lah tu, awak bukan datang, awak mandaki namonyo tu. Oh, nan manurun tadi awak menyesuaikan, ya. Nan mano indak buliah manuruik agama. Nah, jadi makonyo, kalau pantun awak itu, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah harus ditambah. Sarak mangatur, adat mamakai, baru baris. Berarti ibarat tangga ko, Pak? Yang namonyo adat manurun ka bawah. Nan namonyo agamo mandaki, basobok di tangah-tangah. Adat tangga, Pak. Sesuai. Jadi ibarat